Mandi amîs! Max e Leo a saran chi a moments par contânus alc dai lôr animalôs gnûfs. Ju àn adotâts di pôc e cussì o impararìn ancje alc di gnûf par inglês. Mandi, Daria! Ciao, Daria! Mandi amîs! Vuestre mari mi à contât che o vês dôs besteutis gnovis in cjase, ise vere? Yeah, it's true, we have new pets. Lis besteutis di cjase par inglês si disin pets. Alore, viodìn se o induvinìn cualis bestiis che o vês. It's a fish. It's a dog. E viodìn se o rivais a induvinâ cuale besteute che o ai jo. It's a cat. Leo, cui viodial dal to cjan? I take care of my dog. I give him food. I doi di mangjâ. I brush his fur. Lu peteni. And I take him for a walk. Lu puarti a fâ une cjaminade. Perfet! E Max, cui viodial dal to pes? I take care of my fish. I feed him. I doi di mangjâ. I clean his bowl. O neti la sô boce. Brâfs amîs! O savês propit ben ce che si à di fâ. E i vuestris animalûts a son super fortunâts a vê paronûts cussì responsabii come vualtris. Nô o sin fortunâts a vêju. Sì, we are the lucky ones. Sino pronts? Yes, we're ready! Let's take care of pets!